Wado, wado, Ukoko Uyono Urhobo, learn Urhobo language. Ekpeti ughe, television. Ekpeti ughe, television. Ekpeti ughe, television. Bro wọ shẹ ekpeti ughe na? How much is the television? Bro wọ shẹ ekpeti ughe na? How much is the television? Bro wọ shẹ ekpeti ughe na? How much is the television? Ekpeti ughe na ọmẹ. The television is mine. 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 Ekpeti ughe, television. Ekpeti ughe, television. Make sure you speak Urhobo language to your children. It's our responsibility. Ekpeti ughe, television. Ekpeti ughe, television. Mu ekpeti ughe na vwiyotọ. Drop the television. Mu ekpeti ughe na vwiyotọ. Drop the television. Mu ekpeti ughe na vwiyotọ. Drop the television. Follow us on FB, on X, on IG. Ukoko Uyono Urhobo. Urhobo fo eyono, Urhobo is worth learning. Speak Urhobo language to your children. No European nation will speak any African language to their children. Wa jẹ Urhobo vwọ kẹ emọ. Urhobo fo eyono mamọ. Iniọvo mẹ ghaghare, Urhobo is worth learning. Wado, wa jẹ Urhobo vwọ kẹ emọ. Me yọ vwo presenter, ko im Ọghẹnẹnyerhovwo. Wado.